Okay, today is July 3rd, 2014. We're in Tring Village. This is Ignas Amu, and he's going to show us a string trick. He is with a small child whose name is, nem blo yu wanem? Seth. Seth? Okay. Na nem blo papa? Clement. Clement. Seth Clement, okay. Na em orait mipla recording yupla, yutupla? Em orait. Em orait? Okay. Okay. Muq nge griny kin wand gad. Beghi asi yabe chuqo koku ni mas kin puayi ni pripri wokuandi ni griny nganye mand. Ni griny quan nganye segi. Muq wen nde puayi beghi griny isis rundi di wokuandi ni griny quan yembe griny. Asi koku ni mas kin tende puayi ni griny quan nganye segi, ni tamb griny mand. Di moita griny mand. Njoqu pe griny mo. Momoi mo. Ni griny waju ren kin ne mand. Muq nge tamb griny kin, griny ninge gad di bei gud. Tamb griny kin te muq nge yumbo te ni wariqo mand kin te yembe guduw. Wariqo te ni pugri yembe guduw. Ni tamb gibe pe pugri meri naghe. Mune ne pugri mondo mandi. Gibe pe naghe gure nand. Muqdi ngim mamb. Ngim mamb pre. Ngim nikin ngawu pe meri naghe pre di ni wariqo mindiq, reri mindiq. Di tamb pre. Te ni wariqo mindiq ye. Wow. Olsem magic. Wen kin te ni nyamb wariqo. Okay, ni tamb griny mand kin ni griny isis mand. Griny ninge te wuti irine ni tamb irine pe yembe nand. Griny nand nikin irine griny nand. Di griny ren kin te pripri wokuandi ni griny ren. Di quayi kin ni nand ne griny ne mand. Quayi kin gang ambonye ni quan beghi ne griny mand kin griny ren. Quayi kin ni pripri wuny yembe mand mar mi kwe pre di ni mar bi many, uri gudung bi many, mas kin tende puayi di ni tamb ngim mamb di griny mand. Nge mune wariqo yembe guduw kin te nge irine yembe guduw ye. Muq griny aye te wute temi tamb irine pe griny mand ye. Muqdi nge wuti iri temu beghi tamb irine pe yumbo ire yembe buduw. Di beghi griny wen kin te ni mari beghi yumbo pi. Yumbo pi kin te pugri pi. Ser kin ko nda ganda. Muq nge Leo temu yumbo pi. Te mana tubok mama fo, te mana brilio, te mana pugri par fo, ga pe kin par tamawi. Si para ni sosi o pugri, mana tubok mama fo, pugri boda badi. Muri te mana pugri par sek fo. Wen. Wen kin te wute temi, temi tamb irine pe griny mand kin. Muq wen kin te ni nyamb sa furi nyamb te kin o segi furi beghi no bat ni. Ni furi tu so ya muqdi nge wen griny kar ko. Mana yang dia nak? Tenundu. Tanah, tanah. Te segi. String kita nak, mai kasih ke tanah. Segi, segi, segi. Te kin te yuwon ne. Tamb nen te muq, beghi muq yembe bidig kin te string pe yembe bidig. Pugri bu ni wuye nare ne juano. Asi ni nyes mo tamb pe yembe bidig. Pugri bu ni ono na sa gure nand nase. Wen bile usap na ne yembe buduw. Wen bile usap na ne yembe buduw. Ni tamb be kin te unja fai pugri bile. Uba mune yembe bidig, ni yembe bidig kin te bile nase. Tara fai. Tara dobi te tu ifudi. String pugri bu ni griny chunam. Kin te nyamb pare yuwon segi. Wa wa sigare. Mondi. Tin. Mondi pre ne mondi. Wa wa. Mondi. Ano hulu sigare. O ano yete ni ono. Muq wen kin pu pe wuso pugri wuse te beghi pari suwo gure pawo. Muq beghi suwo gure pawo. Suwo gure pawo te tingi kin gure pawo, maf kin gure pawo. Pugri gure pawo pre. Te bu di beghi wam kin mune gure pawo. Muqdi wam kin gure pawo. Di pripri ni te kin pumen griny wen kin quan ne ni griny ni sodi. Ojo nyai bi wuso wundi. Wute ut. Seth ni wandi suwo gure pawo. Wandi suwo gure pawo. Suwo ma gure wawo. Gure wawo. Gure wawo. Si wundi suwo gure wawo. Beghi temu tamb irine pe griny bad kin te pre. Muqdi Leo ni ne griny aye ire bei nand. Okay, muq nge tamb pe wipe ma bei mbe bidig.